Re' taqe kib'ihnaal i molaab' reh ajawb'esil pan Poqomchi' q'orb'al. Pan qaq'orb'al Poqomchi' wilik kib'ihnaal taqe molaab' re' nqareq oon wilkeeb' pan qatinamitaal. Qilow kiib' ixib' rehtalil: komitaat, cha'janeel tinamit, chupul q'aaq', tijb'al oon rupaat qajaaw, tijinb'al, nimlaj iq'omb'al iib', q'atb'al q'orik, molaab' mayab'chi' reh Paxiil, molaab' reh sik'ol mahk, molaab' ajawb'esil keh seht yuq'ul, molaab' iltik mu'uun k'ihsaneel chikop eh wi'k ha', molaab' nahineel reh wa'riik eh k'o'nik, molaab' uksaneel ruwii' komonil, molaab' nahineel keh cha'janik tinamit, kimolab'il k'ijolaq eh q'ahxoqaq, molaab' ko'lineel reh ayu'il ixoq, nahsil molaab' chihol wach ajawb'esilal, nahineel reh kik'ulub' k'achareel, molaab' b'iril riij rutuminal amaaq', molaab' nahsil reh molol k'ul tooj. Qilow kiib' ixib' oq rehtalil pan loq' q'orik. Pan jenaj moloj iib' reh komitaat wilik i tuut. K'ahchi' kicha'jeem i k'ayb'al ki'ib' chi aj cha'janeel. Xkilow ruti'kiil i tuut taqe aj chupul q'aaq'. K'ahchi' chi tiij i jaaw pan tijb'al oon rupaat qajaaw. Xooj pan tijinb'al i ak'un. Xkahnik pan nimlaj iq'omb'al iib' i yowaab' ixoq. Xkitaq'aaj pan q'atb'al q'orik i winaq. Xnutijej tz'ihb' pan nuq'orb'al Poqomchi' kuuk' i molaab' mayab'chi' reh Paxiil. Xinkahnik wach molaab' reh sik'ol mahk. Pan tinamit Kob'aan wilik oon nkahnik i molaab' ajawb'esil reh seht yuq'ul. Xinik'ik wach molaab' iltik mu'uun k'ihsaneel chikop eh wi'k ha'. Xnutijej tz'aqoj xab'oon ruuk' rukamanb'al i molaab' uksaneel ruwii' komonil. Pan tinamit Paxiil wilik i molaab' nahineel keh cha'janik tinamit. Xiponik pan moloj iib' i k'ijolaq ruuk' kimolab'il k'ijolaq eh q'ahxoqaq. Xrupahqaaj ruman runa'ojb'al i tuut pan molaab' ko'lineel reh ayu'il ixoq. Hin pan ruman to'b'ineel reh nahsil molaab' chihol wach ajawb'esilal. Xk'ulik pan wab'ixb'al i nahineel reh kik'ulub' k'achareel. Kinpatinik raje ruuk' molaab' b'irij riij rutuminal amaaq'. Kinponik pan molaab' nahsil reh moloj k'ul tooj. Qatijej taq tz'ihb' eh ilhujinik pan Poqomchi' q'orb'al. Qojq'oroq pan Poqomchi'.